जय धर्मेस, चितरंजन उराँव। नम्है समाज, सरना समाज नू जो पहलेन ता रीति रिवाज और नम्है जो बहुत सारे संस्कृति रई, आ संस्कृति नू कुछ न कुछ राज चिपरकी रहचा। तो आ ओन्टा नम्है राज रई, जे कि नम्है पहलेन ती नम्है जो मातृशक्ति या नम्है बहिन गर, आयो गर ही जो खोदा गुट्ठी मना लगी रहचा, तो आ खोदा की बारे नू थोड़ा सा जानकारी और थोड़ा सा एन बातचीत नना बेद्दा लगदम। तो इसन एन चाहोन कि नीन आयो, नीन अपना नामे तेंगई, निंग्है एन्देर नामे तो? एंग्है विक्टोरिया उराँव। एका पद्दा हिको? नवदी। नवदी हिको। और इसन अक्कुन एन्देर, एका अड्डा हिको? चिल्टा। चिल्टा हिको। हाँ। तो आयो तेंगा कि मतलब नम्है जैसे अक्कुन समाज नू जो खोदा गुट्ठी नन्तालियर आयो गर गुट्ठी, तो एन्देर गे नन्तालियर गुट्ठी? एंगा तो अब ख्याल मल्ला बाबू, अब नुकी मतबर हले तेंगते की तेंगे। हाँ, हाँ, तो मतलब थोड़ा बहुत हूँ जानकारी गुट्ठी मल्ला। पहलेन ता बआलियर कि खोदा मल होले, मने पचबालर गुट्ठी मा कने, नन्नर कने, नन्नर बआलियर। तो जब गुट्ठी खोले गुट्ठी मल्ला तो, नीचे पकड़ में तेंगते की। तो मतलब अन्ने बआलियर कि मतलब पचवार गुट्ठी संगे मा ननोर बअर की, है मला? हाँ, हाँ। और जैसे बअनर कि आयो, कि मतलब इन्ना इदी जो खोदा गुट्ठी रई, अदिन रोहतासगढ़ की कुछ कहानी गुट्ठी तेंगनर। हाँ। तो कुछ मिंजकी अदी कि जैसे नम्है रोहतासगढ़ जो किला रहचा, आ किला नू नम्है कुँड़ुख़र गे शासन रहचा। है मला, तो अदी की कहानी गुट्ठी की कुछ जानकारी रई निंगा गे? हाँ, एन हूँ बलदन बाबू, एकदम बंगाल में पहले स्वतंत्र से लेकर, मत के कर रास्ता में इतना रहे, 4 साल बन गया, 10 साल बन गया, पता ही ना बनता। तो बंगाल तरफ आजकल तुम्हारा लग की? हाँ, हाँ। तो आयो बाबा गुट्ठी मा तेंगियर? मला, मा तेंगियर। अच्छा, अच्छा, अच्छा। और मैं कहना मा मिंजकी? मला। तो एन चाहोन कि इन्ना आयो गही रई खोदा गुट्ठी और एन्देर गे नन्तालियर अबड़ा गुट्ठी जानकारी इदी गे हूँ मल्ला। तो इन्ना नम्है जो संस्कृति रई अदिन बचबआ गे एन्ने चीजन कुछ कुछ जानकारी जरूर रहना चाहिए। तो ई वीडियो के माध्यम से एन तेंगा बेद्दोन का इन्ना जो नम्है जो मुक्का ख़द्दर गही चेहरा नू जो चार ठो खोदा मनी और चारों खोदा की कुछ न कुछ कहानी जरूर रई, कुछ न कुछ घटना रई। तो इदिन रोहतासगढ़ ती जोड़नर और बअनर कि रोहतासगढ़ नू नम्है किला रई और आ किला नू नम्है शासन व्यवस्था रहचा, बहुत सुंदर से रहचा। तीन बार दूसरा आलियर नम्है जो समाजन दव मान सचोर समझरोर आर अटैक नंजर, है मला, आक्रमण नंजर। तो तीनों बार नम्है ऐसा उल्ला नू मंजा जो ख़द्दी उल्ला रहचा। और ख़द्दी उल्ला नम्है जो रअनर, मतलब पुरुष शक्तिर या नम्है आलर गुट्ठी आर ओनर की, मतलब, ज्यादा ओनर की आलियर। से ले आ उल्लम नम्है जो दुश्मन रअनर आर अटैक नंजर और तीनों बेरा मुक्का ख़द्दर दिम, मतलब, पेंठे जुलिया गुट्ठिन मर्दनर की अस्ता अस्ता आर नम्है किला की सुरक्षित नंजर। है मला साहब? हाँ, अन्ने मंजा। अन्ने मला मंजा। हाँ, अन्ने मंजा। तो इदी के बारे में कुछ तेंगा, एकासे निंगा कुछ जानकारी हो तेंगा? एंगा हूँ अदी बारे कोई जानकारी मल्ला इन्ना। निंगा हूँ जानकारी मल्ला। तो निंगा नामे साहब? राजेंद्र उराँव। राजेंद्र उराँव। तो नीन हूँ बचपन ती में, हाँ, कलकत्ता नू हूँ बचपन ती लगे। ओ, तो ई कलकत्ता नू अक्कुन निंग्है संगेर गुट्ठी रअनर या नम्है कुँड़ुख़र रअनर, नम्है सरना समाज ता रअनर, आर एन्देर संदेश चिआ बेद्दर? तो आरिन एन्देर संदेश चिओन, आर हूँ एन्देर बअना तो बात है। आर हूँ ई सब कत्था बलनर कि आर हूँ अख़ोर प्रॉब्लम रअनर। ओ, मतलब खोदा उदा की बारे में बलनर होता है। बलनर। और सरना पूजा गुट्ठी नन्नर? सरना पूजा का ओहन भजन ना साल नंबर। साल नंबर भजन ना। हाँ। मतलब अक्कुन एंग्है असन का बहुत सारे मतलब वीडियो गुट्ठी बरई और तेंगनर गुट्ठी और कुछ कुछ क्षेत्र नू अक्कुन हर बृहस्पतिवार के मनी। हाँ, बृहस्पतिवार वाला ना, तो पारा बुल्लन वाली हद्दी नू विशेष तौर से विशेष मनी। हाँ। तो एन ई जो कहानी जो तेंगना की कोशिश नना लग करादन और अक्कुन जैसे मेना लग करादन तो तीन बार नम्है रोहतासगढ़ नू अटैक नंजर और तीनों बार नम्है मुक्का ख़द्दर मतलब समड़ाचर। और जो चौथा बार जो चेहरा नू ओन्टा छोटा सा बिंदु मनी आद ईद संकेत नना लगी रई कि आ चौथा बार नम्है दुश्मनर गे पता चलरआ केरा कि ईर नम्है मर्दनर मल्लर, ईर मुक्कर हिकनर। है मला? हाँ। मुक्कर हिकनर, ईर में जादे अटैक नंजकन ती, अउला अटैक नंजकन ती, या जादे देर ती आर गने लड़ते रहनर ती आर हारोर कालोर और आर, मतलब, आर नाम खेदोत, इस टाइप के आर की विचार बंचा। है मला? हाँ, अन्ने में विचार बन। अन्ने? हाँ। अच्छा, अच्छा। हाँ, हाँ। तो इस टाइप की कहानी रई, रोहतासगढ़ तो जुड़रकी रई से ले, इस तो खोदा की जो नम्है चिन्हा रई, आद बहुत का चिन्हा रई की। तो इन्ना साहेब अक्कुन खोदा गुट्ठी मान मना लगी रई और मान गुट्ठी नन्तानर, तो एकासे संदेश चिआ बेद्दय कुछ सुतिंगा। इन्ना तो, अने, कुके खद्दर लजराल ना, कुकर, मुक्कर हूँ लजराल ना, ओन्टा ही छोटका के चिन्हा गे नन्ना चित होले कपड़े। ते साहेब बहुत कोहा संदेश चिआ लगदस कि नमा गे कम से कम बहुत कोहा तो मला, लेकिन हाँ, छोटे से छोटा सा मन टिप्पा कम से कम थोड़ा सा नन्ना चाहिए। नन्ना चाहिए। तो दगे नम्है समाज बहुत जोर से बदलाव की दौर नू रई और बदलाल की रई और हाँ, रोज बदलाल की रई, लेकिन नम्है रीति रिवाज और नम्है जो सरना धर्म गुट्ठी रई और सरना धर्म नू साहेब जैसे पहले बिफे बिफे के बहुत जोर से नम्है मतलब ओक्का गुट्ठी लगियर, अक्कुन मान ओक्कनर गुट्ठी। हाँ, मान ओक्कनर गुट्ठी। अक्कुन गा, मतलब, मुक्कर गही काना मल्ला बादर, मेरे कस्ता। तो मुक्कर मान कालोर तो मर्दनर हूँ मान कानर। आयो। हाँ। मुक्कर मान कानर तो मर्दनर हूँ मान कानर। तो इन्ना मुक्कर अगर कालनर, आ सरना कितना दव लेखा रआ लगी। आर एगनर, चिकन चांदा नन्नर, बढ़िया से नन्नर, साफ सफाई नन्नर, और एका सरना नू मुक्कर मान कानर या मर्दनर मान कानर, आ सरना नू अड्डो रखा लगी। हाँ, हाँ। मान ख़ेर रखा लगी, किस्सी कुद्दा लगी, हाँ, मतलब कोई घेराव उराव की कोई बात ही मनवा लगी। तो नाम है पहले तिम जो मर्दना रअदत ना, नाम मतलब पुरुष शक्ति रअदत, अद पहले तिम कमजोर रअदत, वाह। हाँ, कमजोर रअदत। और अक्कुन हन्ने रअदत, लजर गजर रअदत। है मला साहेब? हाँ, अन्ने मानी, अरे, होय, खद्दी मना बात ना, अउला होय तक मनी काल, काल, मान ले मा कान। हाँ, आमदा नू नम्है समाज मान बछरो, है मला? हाँ, मान बछरो। तो हाँ, आयो तो तेंगा कि नम्है सरना नू कोनो जैसे मुक्का खद्दर बरालनर तो लग्गा लगी कि नम्है समाज दव लेखा मना लगी रई। हाँ, दव ले मना लगी, दव ले मना चाहिए। चिकन चंदन से। हाँ, दव ले घेरा रखना चाहिए। हाँ, हाँ, हाँ। और कोनो निंग्है जो बंगाल तरा रअनर आरिन गुट्ठी एन्देर संदेश चिआ बेद्दी? आरिन हूँ एन्नेम बओन कि असन हूँ दव ले से ननके एन्ने बृहस्पति बृहस्पति लग पूजा पाठ ननके और असन हूँ बृहस्पतिवार बृहस्पतिवार को मतलब असन हूँ दव लेखा सरनन, हाँ, सरनन। झंडा गुट्ठिन गड़ारकी, हाँ, हाँ, ननके, है मला? हाँ, हाँ। तो और नीन साहेब एन्देर संदेश चिआ बेद्दलदय निंग्है, जैसे अक्कुन सर्विस ननू, ओमेसे नीन पेंशन बरचकय और निंग्है गुट्ठी संगेर गुट्ठी रअनर, आर गही परिवार गुट्ठी, या पूरा समाजन नीन सरना धर्म के प्रति एन्देर संदेश चिआ बेद्दलदय? अरे, बंगाल नू गा ऐसे सरना धर्म के स्थान दी मल्ला बेचारी। अच्छा, सरना स्थान मल्ला? मल्ला, एन्ने स्थान नम्है लेखा मल्ला पद्दा पद्दा। पद्दा पद्दा मल्ला? मल्ला। लेकिन कुछ कुछ पुना पुना कमआ लक्कनर। हाँ, पुना पुना कमआ लग जाए। हाँ, हाँ। और पूजा पाठ वही समय का बिट्टो ला। तो दगे ठीक रई, ई संदेश पूरा समाज नू और पूरा कुँड़ुख़ समाज नू दव लेखा ओन्टा संदेश काल किरी और ई संदेश तेंगना की प्रयास नना लग करादन। तो ई आयो गारिन और ई बाबा गारिन बहुत बहुत दगे जय धर्मेस। जय धर्मेस। और चाहोन का ई वीडियो एकासे लग्गी अदिन जरूर नीम एरके और तेंगके और पूरा समाजन खोड़ा गे नमा गे ओन्टा दव लेखा ओक्कोत इलोत विचार ननोत होले नमा गे हुरमी ती बढ़िया मनो, एकता मनो, संगठन गुट्ठी हुरमी मनो। ठीक रई दगे, ठीक रई। जय धर्मेस।